At magbalik tamu para king kisasabian Kapampangan na naman. Sabian ta ngeni itang Pinatubo day, saktu ya pa mu ing panaun, no? Balamu pa ne, makanyan kanita ing panaun, e, anyang Pinatubo. Anyang kayayakbung na ing atatandanan ku. Mangaga ku kanita kasi anak-anak ku pa kanita, e. Ala mu, kasi tingnan pe albe kanita. Ketang kari kapitan, kari Bapang Jesse, ing kapitan keng Sapang Bato, e, Bapang Jesse. Sabi na, pe albe ditang bulkan, ditang mengamateng tau. O, ing isipan ku naman, nung mekikialbe-albe ku, ne, yapin teng malyari. Ang nerbyosan ku kasi, mengamate la reng kay, isipan ku, itatang ku, dimaku, makanyan. E ku inisip na yaku, yabe ku reng mawala, e, ne. Kaybat, memakbung ing Pinatubo, bigla da lang palakwan deng tau. Palakwan da na kekanyan. Sabi da, "Mag-evacuate na kayu, ha." O, yapu ku, ikami keng kay, dila yapu ku, di ingkung ku. Ima ku, abe-abe kami keng metung a jeep. Mumuna kaming mag-evacuate keng kay, keng Maimpis, San Fernando. Kasi ing Sapang Bato, kay, delikadu ya bili kanita, e. Ning ibalu, bakit, nung delikadu ya bili ing Sapang Bato, bakit e ya delikadu ing banda karin, mas mababa ita, e. Siguru, uling keng kay, ne, itang bau, itang bagsak na ning kay, bagsak na ning balas, balas na ing mananakbag kanita. E mu kabud-abud abo, amo, ali, e mu kabud makanita. Balas na ing mananakbag. Ita, anyang milyari ita. Nag-evacuate kami keng kay, keng Maimpis. As nang kasanting pilan mu naman aldo karin, e. Pero medyo megtatak ya rin keng memory ku kasi, itang kekanta kaming eskwela, atin mangalampag, bala ma-imagine ku, atin aswang talaga. Ning anak ka pa, ne? Kaybat keng gulu na ning eskwela kanta, elementary yata ita. Atin atbu-atbu, mumunta ke karin, mamialung kami pag-abak, kaybat ketang atin pang riles a tren a tandanan ku, e. Ketang riles a tren, atin bale karin, tinuknang ke rin karin. Pero itang tiknangan mi karin kamag-anak ning ingkung ku. E ku mu balu ngeni nung, kay pa ne, mikilala-kilala ke pa. Tinuknang ke karin kaybat ing atandanan ku kanita. Itatang ku muli la para keng Sapang Bato i-check de. Alang commute. Itatang ku, 19 kilometers, tiyan ku ne. Itatang ku, puyma ku, lekaran de angga Sapang Bato. Isipan mu, galing aldo la meko, minuli la, bengi na talaga. Lekaran de mu. Angga kay, angga Maimpis, angga Sapang Bato. O ita, anyang manan-manan da siguru. Itatang ku, kay ne kanita, e. Anyang atsu na, mumuli lang makanyan, pane-pane dang gagawan ta. Bilang aldo. Ginawa ne pala kanita, mekagawa neng bale. Bale mi. Melasak ing bale mi, e. Menakbag ing kay na. Meglasak ngan, pati kari apu ku. Mengalasak la halos deng bale kanita. Sobra bayat na ning kay, sobra bayat kasi bubungan ya mu. Bubungan la mu, ne. Sobra bayat ning kay, ning balas. Nag-collapse la ring bale. O ita, anyang kay, mekagawa itatang ku, balung-balung, ana pin, barung-barung, balung-balung. Anta. Barung-barung, ada. Ita, me kay, mekagawa ing makanyan. Kaybat, tutuki kaming mig-evacuate kanita, keng Pampang, ketang kilala na naman dara ku. Miyabe-abe, kamag-anak, e. Mapilan la ring ala kanita. Ditang atin sariling bale, atin sariling kay. Pero kami, miyabe-abe kami. Dila kay ku, dakal la pamilya yapu ku. Yapin makarine mu rin makikitudtud kareng kay kanita, e. Liwa-liwa la pipag-evacuate de Sapang Bato, tinang Arayat, tinang Magalang, tinang San Fernando, ikami San Fernando ke kanita. Mekitudtud kami, mepitnan na ke kanita. Mepitnan na kami kanita, di ikami, ampo di dara kung Buda, ikaming aduang pamilya, mekitudtud pa mu king kay, king Anunas. Tandanan ke ita, e, tandanan ku itang kay kanita, migising ka, anak ka lang, e kamuwang-muwang, makialung ka karetang kapwa mu, kakialung. E ku balu nung kilala da ku, palage ku di na kasi anak-anak pa mu. Metung mung aldo ita, e. Kaybat kabukasan, tinuknang kami Margot, palapit nang palapit. Tinuknang kami Margot, ketang bale nang bapa ku. Itang me-demolish ngeni, ala na lu, ala na itang lugar ita. Tinuknang kami karin, mapilan mu ring kay. Pilan mu ring Domingo siguru, itang karela, e, man, makanita mesira, e. Atin ya pa mitagan, e. Aku, sure ne, balamu medyo malabo, balamu atin yang tagan pang kwartu. Kaybat itang sala, mesira. Balamu makanita. E di tinuknang ke karin. Kaybat, anyang finally, muli na ke keng Sapang Batu. Apin na ing masanting a kwentu yan. Alang masyadung tau. Ala pa, ikami, metung kami kareng mumunang kayi, minuli, tatang ku kasi kayi, bala na, atin yang panga astigin dating ini. Survival yan e. Rest in peace, damo kayu. Ita. O, tinuknang kami, Sapang Batu, balamu The Walking Dead. Anyang alben ke ing The Walking Dead, me-remind ku na, balamu pin ing Sapang Batu kanta. Ita mu, ing difference keng The Walking Dead, masalese la pa reng bale. Ketang keng kayi, keng Sapang Batu, maputi ngan, balamu itang snow-snow, makanyan. Kaybat, atin pang kayi, atin pang itang ing alikabok. Balamu itang, balang polbu, ing keng gabun a dadalanan mu. Makanita, asnang kasakit ing bie kanita ngeni. Atandanan ku i mangu bie maruman ya lung, kayi kanita, mikukwentuan lang tatang ku. At kumpare ne, talik neng kaluguran. Sabi na, "Pare, bang kanita ita mu mamagkasakit na, ita ing atandanan ku e, ne? Deng bale keni, deng gana-ganang bale keni, pagluban yu la, kunan yu itang apangan yu." O, metatak ing isip ku ita e. Malyari la luban deng bale-bale, ne? Ti bale-bale nga la na, abandon, considered as abandon, balamu makanita, pero, siyempre, muli la pa rin naman din. Pero halos mengasira la bubung. Aku, gewa ku. Talagang, yun, kayanakan ku kanita, makikilublub ku, pero ing luluban ku, pialungan, mantun kung pialungan. Makikikayi, kaybat deng mapila na daratang kanta Sapang Batu, retang magbalik na. Makanyan na mu naman ing gagawan da. Ing mumuna naming pintalan kanita, itang keng Barrio Maligaya na mewala ya, totally wipe out. Malati yang lugar ita, me-wipe out ya keng sapa. Kaybat, potang kayi, maglahar. At nung makanyan, atin maglahar. Ing lahar, panalben mi kanita. Itang panalben yu, balamu, masanting a bage, makanyan bilang anak. Itang magsaya ka, magbiba ka, makanyan. Woo! Woo! Aming makanyan. Sikan mu ran, Soy, o. Itang asna keng kaswelu, keng malilyari, pero makatakut pala. Itang yan, e, akit mu ing lahar, para itang makanyan, no? Itang burak, pero kayi, babasuk. E naman lava, e. Kasi, e na miras keni lava. Itang lahar, ita, mengatipun-tipun, deta mengatipun a kayi makanyan, mengatipun a gabun, balamu, kayi la ning bunduk. Isipan mu, agyu na ngan palwal ning Pinatubu ita, ne? Yu karin menibatan ita. So, ing metung yang buri sabian kanita, itang lalam na ning Pinatubu, madagul na ing kayi ita, madagul na ing itang mengawalang gabun karin, siyempre, ne? Nanu ing kayi karin? Nanu ing atin? Pota kayi ne, madagul na ing malalam a kuweba. Uy, ta. Makanyan ing bie mi kanita, ne? Nang kasakit, kaybat mekipag-obra ku pang kayi, kayanakan ku pa, mamwat kung batu-batu, maski lati-lati mu. Kasi, atin kaming bubuan kanita, balamu, e ne man dam talaga, e. Aus da mu, Sabo Dam. Sapang Batu Dam, adang makanyan. Kaya, bubuan mi la, manipun keng batu-batu. Kaybat, makaya, balang protection ya rin keng kayi ita. Dinan da ka sardinas, abias, ampong kayi, kayabe ke kanita itang, shout out kang Apua, Apua ing aus da kaya. Kayabe ke kanita, mamwat keng makanyan. Karakal mi de nasa na makanyan, e. Kaybat atin tete, banta milalabas la reng tau, migkayi kami, itang barya-barya lang pu, barya-barya lang pu, an. Ala no kasi retang original a ginawang tete kanita, ta malati yang tete. De lalabas, mamye lang tsa pesos, tsa 50 sentimos. Makanyan, makapera kami. Asnang kasakit, kaybat kami di tatang ku, mamunduk kami. Malaut, potang kami miras ke pa Porac. Porac na ita, e, bunduk na ning Porac, e. Mangwa ke mung kayi, e, kapaya, saging. Makanyan ing pamangan mi kanita, kaybat atin naman daratang a relief. Mamangan kami, makanyan saging, kapaya, healthy naman, e. Talbus kamuti, menanam ku pa kanita, e. Itang Pinatubu days ita, although depression yang datingan, asnang ka-peaceful, itang, siguru, deng parents, matakut la, ne? Ika bilang anak, nang ka-peaceful kasi, akakit ku i tatang ku, sinecure na kami, ing kayi ku, deng parents mi, ne? Ila reng kayi mi, ila reng sandigan mi, kumbaga, ila reng kayi mi, ila reng solid a kayi mi, protection. At peramdam na kaya kaming tatang ku ita na protected kami kaya. Kaybat, tutuking kai, ne, tutuking gawa na ning kai kanita, mig-announce la na pwede nang kumang pamangan keng kai, keng Clark. Ating announce makanyan, balu ku sundalu ya ita e. Sundalu ya, in-announce na na deng taga Sapang Bato, pwede lang, ita ing atatandanan ku kasi tsu ku, tambay kami ketang checkpoint e. Na pwede lang kumang nanu man a mitagan a pamangan keng Clark, deng tinagan da reng Amerikano. Nya pin makanyan lang mekilala reng Sapang Bato na mapanako la, o. Kasi, ing Clark, liban de. Liban mi ya, mekiabe ku. Maski anak ku mu, makikiabe ku, makisawsaw ku. Isipan mu, kanita. Kukua ka, me, pamangan mu, ne, tamang pamangan kami, tutuking kukunan da, ref. Siyempre, aku, naku, aku naman nadala. Mantun ku pa rin piyalungan. E na ku man paburen tatang ku, e, ampo ima ku, e. Babawal da ku, makakamua ku, patse, oning metung keng kasyasan na ning buntuk ku, ita pin itang bisa kung mag-explore. Kayanakan ku mu kanita, pero kai, makanyan ing milyari. Kaybat, ita, mangwa lang kai mu talaga ing pisasabian e, pamangan, kaybat megawang kinangwa na lang kai, kinangwa na lang itang deng appliances, ne, appliances, tutuki kanita. Deta nang kai, de nang, nanu, furniture. Kaya rin ing furniture, bubungan. Kaya rin ing bubungan, ing mismung bale, pati tansu, meyari la balat deng kai, meyari la balat deng bale da reng Amerikano. Ay, milyari, tatang ku, merakap ya pa kanita, nyang kai. Kaybat tutuki kanyan ing binanat da reng taga Sapang Bato itang gas. Gas keng kai, keng BOQ ing bunduk, ausan da BOQ, ade. Karin la kinang gas, kaya rin na ning gas, megisan na itang gas, ne? Pisali da, makasakyan damulag, makanyan. Ing tutuki kanyan gawan da, pingwa da itang kai, pingwa da itang, detang tubo-tubo na ning gas. Pangulkulan da la, tin pang meteng aduang tau karin e, balu ku, mebalita la reta. Scavengers pa ing aus na ning kai. Balita. Mepadyaryu ing Sapang Bato kanita, scavengers, ada karela. Mapanako, ada. Kanyang milyari, soy. Kaybat yaku, anyang medyu darakal na reng tau kanita keng Sapang Bato, migtinda kung pandesal, Grade 4. Mig-start ku migtindang pandesal. Believe it or not, dakal ku kai ken, dakal ku witness ken. Grade 4. Bakit paburen na kanu ing pengari mu, Grade 4 ka pa magtinda na kang pandesal? E da ku paburen, babawal da ku. Migigising kung galingaldo, tatakas ku, magtinda kung pandesal. Hanggang ala neng akarapat i tatang ku, sinuporta na nga ku. Karin ku metibe anto. Hanggang fourth year, magtinda kung pandesal. Itang fourth year ku, aus da man kaku reng kaklase ku, pandesal, adang makanyan, o, pagluakun da ku tinapi, ada kakung makanyan. Yaku, patse atin yang linwal bayung cassette tapes ing Eraserheads, sasali kung sarili kung pera. At yaku, anyang meraspa ima ku, anyang meraspa ya e. Yaku, atin kung pepalwal pera. Pepalwal a pera para asopan ke, atin kung 5,000 kanita. Isipan mu, at that time, atin kung 5,000. O, ita, tinay ke ama ku, binye ke ama ku. Makanyan ing milyari kanita, akimet talaga ing Sapang Bato, balamu, itang, balamu pampelikula mu, makanyan. Balamu pampelikula mu ing malilyari. O, keni na ku pa siguru, itsurang mauran e. Makai, itsurang magkasakit ku keng parking. Dakal a dakal a salamat, keng tutuki, misabi-sabi ta ulit. Bayung kwento na naman. Thank you.